Okay. Let's see. Yeah, let her talk for a minute. So I can Mairniat ilaita cayungneq piatetu, ilait-llu cayungneq. Okay. Ilai. Pingatugama share tikumaqaaq, so. Yeah. Ii-i, atam aptelarniarpenga. Share. Or yeah. Qanqallriungnga wall' kass'atun elitnaulqa taugaam. Kass'ani uitalallruunga. Nani, nani kass'ani? Cakayankuni, John Samuelson. Oh. Qanrutkeciqaqa. Tuani-qaa? Nunapicuar, part iliini taugaam. Nani, Nunapicuarmi-qaa Samuelson? Ii-i, uitatullruut. Nunacuarmek move-arluteng Nunapicuarmun, tuani Cakayak kiputellruuq. Kan'a-qaa kiput qajaangerruuq. Kipucestengullruuq cakneq nepak apqiitnek llekupcaryarmi-ll' piaqluteng. Tuani-gguq tua kipusvingqellruuq Nunapicuarmi. Nunacuarmi uitancatni ancitullruut nunat. Nunapicuarmi-llu piluteng. Suuk ancitullruut, ancitulriit-gguq cali maa-i. Kass'at apqiitnek kick out-aqluki. Tuaten pimallruuq Cakayak Nunacuarmek-qaa Nunapicuar. Move-allrulria imumek tua-i tuaten. Picingssaungan-gguq amllernek irniraananski. Qanrutnaitaqa. Assirtuq Cakayak. Ilumun irnirillruameng, irnirillruameng. Taumek aneskiit. Assilriit yuut nunat ancuitait. Taugaam can do something wrong. Kitak ak'a murilkengan tua-i nasaurluullerpenek tamakunek umyuaqellertun qanrut. Tua-i-gguq qanellruunga avani Nelson Island-aami yuurtellruyaaqua taugaam nani yuurtelqa wani nalluamku. Tua-i-llu waten ayagalalliniameng icugg' move-aqluteng nunalinqiggluteng. Angayuqagka-am taukuk taillinilutek maavet Kusquqvagmun qaill' piamek piak. Tua-ll' Oscarville-ami Kuiggayagarmi anngarput cakaimatallrani Oscar Samuelson-aam pistekluku, aanaput-llu neqlistenguluni taumi Oscar Samuelson cakaimatallrani. Tua-ll' tuanlluta kiagpak, uksuaran-llu Akulmun tagluta Kassiglumun. Tuanlluta tua-i tuani Kassiglumi. Avani uskiq uitallrucit imkuciut caceskitellrulliniameng. Tua-yam elitnaullerkarput pitekluku angayuqagka imkugka caceskitellrulliniut imkuciut. Nunapicuarmun muuvaqiilta, cunaw' elitnaurvingqerrata, elitnauristengqerrata. Egmian elitnaurvingellrunritut. Qaillun tamaaqvani elpeci angayuqaci elitnauq umyuarteqtullruatgu? Cingumallruiceci-qaa elpeci irniamegni kass'atun elitnauresqelluci? Qaillun niitellren tamaaqvani cali qanrutqerru. Qaillun niitlallqa nalluaqa, tua-i taugaam angayuqagka cingumalliamegtekut elitnaullerkamtenun Nunapicuarmun muuvautellruitkut Kassiglumek. Nanvarnarrlagmi-ll' cali nunartangqellruuq Nunapicuarmiut avalirneratni. Tua-llu elitnaurvingellratni taukut muuvallruut Nunapicuarmun. Tuani imat'am wangkuta muuvaqainallemteni elitnauristet nem'etellrulriit elitnaurvigtaunani. Agayuvillermi-ll' pia agayuvigmi elitnauraqluta kianlluni kiaqlini. Taugaam how many years-qaa, tuar tang 2 years agayuvillermi elitnaulriakut wall'u-qaa 1 year. Tua-llu pia eskuulaq tauna tang piurtellrani Number 2-miut pia Nanvarnarrlagmiut muuvallrungatlinilriit Nunapicuarmun. Tua nunarpallrauluteng Number 1, Number 2, tuaten-llu aterluteng. Cingumalliamegteki-gguq muuvallrit-llu taukut nunat Nunapicuarmun. Tuaten. Maa-i cali makut-wa ciulirneput tayima-ll' ungani pitalgutelten waten qanlartut elitnaullermegni tamaani elitnauristait-llu kass'atun, aren, Yugtun qanerceteksaunaki cakneq murilkaqluki. Qaill' elpeci pilallruiceci? Tuaten qanelria-ll' una punish-araqluku corner-aamun nangertelluku corner-aaq cauluku how many minutes. Tuaten pitullruitkut. Tua-llu cali nerevkarpek'nata, no lunch-ertullruut. Tuaten pani anucimirqecetaaralallrukaitkut. Cali-llu tuar niitlallrulrianga taugaam wii tangeqsaitua, piqertualallruit-gguq canek imkunek, iciw' spank. Wiinga nalluanka. Maa-i-mi wangkuta elitnaulput-qaa cumikenrungataput elpeni elitnaullerpet nalliini? Maa-i. Maa-i-qaa, cumikelliamegteggu-wa naurturalalriit. Wangkuta-ll' taugaam tuani elitnauristengqerraallemta Yugmek, iciugg' Anaruk, Sam Anaruk taumek. Panigminek aiparluni, Ruth Hall-aurtellruuq maa-i. Taukuk tua-i ciumek elitnauristengurtellruuk Nunapicuarmi ciuqlikacagaulutek. Panikellriik. Ungalaqlinek cunaw' tailutek. Tuaten taukuk tua-i iqmignek pani anucimirqecetaarullillruut. Iqmigngaunateng-llu. Ava-i ayagnerpailgan qanerluten niicuitengarpen qanqatarni-llu. Ii-i, qanertua kiteksailkevkuk. Kitaki qanqaa. Ii-i. Wiinga wani waniw' ciuqcaaraq. Yaa, mat'um nalliini wii tukuurciyaqatayuut, iciugg' tukuurcamta qaneryugtua. Wangkuta arrsaullruukut, wiinga-ll' arrsaullruunga angayuqagka. Amtall' wangkuta angniraqluta neraqluta tua-i happy. Taukut tua-i nayurluta nemta ilui cat taunaten. Wangkuta-wa yaassiigek pinarqellritneng-llu tangerqsaitelallriani, yaassiigek kanani pinaurtuk ikirlukek tangerrnaurput. Yuurqaqatalliniaqameng caskanek pinaurtuq tua-ll' qaingagni yuurqerluta. Erurturluteng, eruriyuitellrukut. Naam, tua-i ciqertalgullraam tangqa qeciallrunril. Tua-i-llu maa-i mat'um nalliini anagutut people. Yugtun, Kass'atun-qaa mumigciqaten qanellrenka? Arcaqerluki-am ayagyuanun manitesqumayaaqa. Taugaam qit'vqaqtalaameng Yugtun-llu qanyuunateng amlleret taringngaitaat. Iliikun Kass'atun piqaqlua imkut canritut. Mat'um nalliini anagutpiarluteng nep'ut. We're rich right now. We have everything in the house. Ca tamalkuan avaliqluku tuar wangkuta Kass'at, yuuluta taugaam. Tua-i-llu wiinga taukuni Cakainkuni, Johnny Samuelson-aaq trading post-arluni Nunapicuarmi, uitavallutullruunga nasaurluulua. Nulirra tang una caciayuunani, icugg' mulngakurallra, mulngakurngata. Tuaten wiinga tangvauringuarturnaurtua, akuliqsaunii-llu, maybe 10 years old or 9. Tamaani cat-llu makut perrirturarluki pisqelallrui taum nulirran. Cunaw' tang Kass'aungamek, tuar half-breed-aungamek, wiinga nulirran qaicaullua. Tuaten wii anglillua utertaqama-llu, uitaurlainanrilama nem'i, ilamnun-am family-mnun utertaqama imkuni Kass'ani pilalqa ayuqeliluku nemteni cat makut kitugcarnaunka. Cunaw' tang cat taukut pilallrullinikenka-ll' cat assircaarturluki pinaunka tang. Tua-i taukunek elillua mat'um nalliini high school, college pitauguq, umyuarteqlartua. Makut-ggem maani nallunritpiarpagtut qaillun-llu nem iluan clean-up-aallerkaanek. Tuaten umyuarteqlartua, tuaten wii ayuqellma Kass'ani uitaqtaaqalqa pitekluku elitellruunga tamatumek. Tua-i-llu mat'um nalliini wii arnaq tauna tua-ll' Nunapicuarmi arnassagaq, arnassagaurpallrunritliniuq taum nalliini. Ceñirviktullruaqa tauna, tang iternaurtua arnaq eruriqcaaralria tamaani. Caniani-llu makut perriqcaarturnaurai waten kaminiam qaingani. Tua-i-ll' itraqama taum arnam uutautengqellrani saarralegnek, icugg' saarralegnek uucitullrit-wa. Kantirtaunani tua-i, kantirtaitellruuq tamaani. Taum arnam uutamek cikiqernauraanga. Wiinga-ll' iqemkarluku saarralarninarquq neqnirluni. Tamana pitekluku tua-am arnaurluq ikayutullruaqa. Taum caaqami pilaraanga arnam: Ilung, ilungaqliniamia, ilung, wangtun piyaureskuvet, aipangkuvet wangtun pilaqina. Cangqelarniartuten atam. Caten teguyuunaki nevet iluani, tua-i nasaurlullraulua, uitaskuvki dust-am atam patularniarai. Kiituani assiirucan qelkenrirngarluku-llu, tauna-llu nutarauyaaqluni taugaam dust-amek-am patuluku. Tua-llu aglumanairluni piksuumiirutnariluni. Taum tang pitullrukiinga tuaten. Waten-llu piaqlua, ellii-gguq Children's Moravian Home-ani anglillruuq, Kass'atun Kass'ani-am pillruuq. Tamaaken-gguq nallunrillruuq how to clean up the house. Maa-i mat'um nalliini tua-i makut teenagers, they're smart. They know how to clean up the house. They know how to do everything. But they just sit and watch TV all day maybe. Lazy, never do anything. Tua-i, tua-i tamaa-i arnaq tamana arnaurluq arnassagaq ikayualalqa. Tua-i arnaq pilaa. Tua-i waten pilaraanga: Ilung, iliini atam uingniartuten, uinglleqan, have husband, tuaten atam piniartuten. Tua-i-llu tuaten pikuvet teguyuilkuvki caten cangqerngaituten. Uin-llu atam picuupiaryaaqniartuq, arrsauniartuten atam. Tuaten pilallruanga. Cunaw' tang nem iluani cat kiavarnarqellinilriit, icugg' tua-i auluknaqluteng. Tua-i mat'um nalliini wii tua-i tamana elisngariyukelqa Cakainkuni uitaqtaaqalqa, elitnaullruyaaqlua-am tua-i tuar tang camek uaken wii-gga elitnaulqa, elitelqa pitailnguq. Tua-i-ll' mat'um nalliini waten caliqanlartut arnanek kuriknialgarnek. Atam-gguq taum arnam aanani tangvagniaraa nem iluani. Tua-i-llu-gguq calillra, arnam cali taum irniaran ayuqeliyugngaluku. Piciugut makut. Wiinga-llu wani nine-aanek irniangqertua, five girls, four boys. Ukut-llu five girls ayuqenritut tamarmeng. Ngituha ayuqenritut. Tamalkuita-ll' taukut wii kenkepiarluki. Tua-i caliyaurcama, cali mingqesaurcama tua-i ukut-ll' angliriluteng, ukut yuungnaqengluteng paniinka, caliurnaunka mingeqluki-ll'. Iliini nenaitnun itlartua, cailkami tauna mingqelqa umyuaqatan pinaurtuq. Cunaw'-am tua-i asircaarluku-ll' tauna uitarkaq cailkametluku. Iliinun panima iternaurtua, niit, aren caliallrenka-ll' makut kenkumaluteng. Tua-i-ll' tuaten piama wani-wa irniamni five girls, malruk atrit aperngaitanka. Wii tangerturallemni niit tassa tapqiitngi niit asirtuk. Tamarmeng asiryaaqut. Tua-ll' waten piunga, mingqallrenka aturiallrenka taukuk care-aqapiarluki. Arcaqerluni-am aipaan care-aamiki, kan eniinun itraqama tanglaamteki kiagmi caliallrenka mingqaat atkuut, piluguut, fur clothes. Kiagmi tangerqayuitanka enii iluani. Nothing. She put them away. Icugg' put away-larai. Kass'ani nallunritua fur-at uitavingqertut pitalqelriamek nemek, kiircetevkenani nengllirpek'nani, maybe medium. Tua-ll' fur-ani asirluteng. Atam cat wani makut skin-at agauraqameng years and years aturvirututuluteng. Tegukuvni-llu natkek allguluni. Tua-i-llu wani niicuilkemnek makunek TV-ni qalartua. Amlleq qalartelartuq avani yuumi ak'allaat tamaakut. Mat'um nalliini arcaqalriaruuq tukuusiyaagata yuut. Agayutem cikiutekngai tang cat, nem iluani cat Agayutem cikiutekai. Arnam take care-arkaugai asirqeluki. Ilii angutem pituuq. Atam wii-wa nengaungqertua ayuqenrilngurnek. Iliin uinga nuliani ikayuayunqeggluku, irnianka tua tuaten ayuqut ilait. Iliin-llu uinga uitauratuluni, arnii-ll' ellmikun kiiryugluni cali-llu, angutiin-ll'-am ikayuyuunaku. Angutnguami-gguq, angutet qagaani caliarkaungameng outside work. Arnaq-llu nem iluani inside work. Taugaam ayuqenrilata yuut, ayuqenrilngurnek-am ukut paninka aipangqelartut. Ilaita nuliat tamaakut-am wii assikepiaqanka aipait. Makut aipateng care-aqait. Anglill' tauma asirpaa, qanpituaput kenegnarqeluteng uitaurayulriit waten. Qaill' atak aperlaku? Mat'um nalliini-ll'-am qanlartut weird. Weird-aq una wii taringeyuitaqa. Tuarlu-tang tuaten weird-aurl', weird-all'. Wiinga atam qalartaqama tum cinarlanga aug'arluki pituunga. Tua-i man'a-am arcaqerluku qanruteksullruaqa, makut teenager-aat mat'um nalliini catuusiyaanritellrat. I sorry for them. Aanait-llu caqtaarturnaurtut, paniak uni inarluni naaqil'. Tua-i-gguq puqiameng-llu pilillriit kalikaan, ilii-ll' apqiitnek video. Ting, ting, ting. Aqumluni how many, a couple hours. Cali-mi nangerrluni aanani ikayurluku wall'u atani. Tua-i makunek qalartua. Avukelaatgu-llu ilakelaatgu-llu Agayun. Agayutem cikiutai nem iluani take care-arnarqelliniut asircaarluki. Tamai tamana arcaqerluku imkurqa, qanruteksullruaqa, caliarkaq amllepiasiyaagan mat'um nalliini nem iluani. Arenqiatuq nerlaamta-llu taqnaurtukut, tang estuuluq penguiluni erurarkat, wall'u qulqitet ingkut erurarkarugaat. Tua-i-ll' aanaq una caqtaarturluni, panigpall'